Гьали гелейик, къардашларым, бизге, гьакимлеге тюгюл, простой халкъгъа ва бары да бусурманлагъа, эр гиши болсун, къатын гиши болсун, байлавлу бёлюк. Китабул адаб, эдепни китабы. Бабул гьая ва фадлигьи. Уялмакъны ва уялмакъ нечик сыйлы затдыр, зувап болагъан, оьзюгъар зувап болагъан. Къуран охуса зувап болагъан йимик, уялмакъгъа да зувап болагъан. Вал гьас ала тахаллукъ бигьи, шону булан къылыкъланмагъа чакъырагъан гьадислер. 682. Ва ан ибни Умара радияллагьу ангьума. Экисине де Аллагь рази болсун. Умар асгьабадан ва уланындан. Анна Расулаллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам марра ала ражулин минал ансари. Булар хабарлай. Бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Мадина агьлулардан, Мадинада турагъан асгьабаларындан къырыйындан бара болгъан. Оьтюп барагъанда гёрген эки адам бири бирисине насигьат эте. Ва гьува яиду ахагьу фил гьая. Я уялма, о гьалда уялма тарыкъ тюгюл. Олай уялгъан адам яшав юрюмей, деп бесинген оьзю осуна. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эшите булар сёйлеген затны. Факъала Расулуллагь, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп Ибну Умар айта. Бу да болгъан бирче Пайхаммар булан гелеген. Даъгьу, фа иннал гьаяа минал иман. Къой ону, уялмакъ имандандыр деп айтды. Гьали биз уялмакъны маънасын гьали де биз англамагъанбыз, ону англама тарыкъбыз. Не уялмакъны айта? Я къызлагъа сёйлеп уялма деп айтамы огъар? Я да иш деп айтамы, уялма деп айтамы? Не уялмакъны гьакъындан о айта эди? Пайхаммар буса огъар айтды бирисине: «Къой, уялагъан адамны уялагъан кюйде къой», — деди. Ону уялмакълыгъын тайдырма деди. Гьали къарайыкъ уялмакъны маънасына. Имам Ал-Жунайд Абул Къасим, кёбюсю алимлер де, уллу алимлер де, шариатда уялмакъны маънасы шулайдыр. Ал-гьаяу руъятун ниъам маъа руъятут такъсир, маъа руъятут такъсир. Аллагьдан гелеген ниъматланы гёрмек. Сюйсе, ата-анангдан гелген ниъматлар, сагъа этген бары да яхшылыкълары, Пайхаммардан таба гелген яхшылыкълар, Аллагьдан гелген, хоншунгдан гелген, шо ниъматлар бары да, сагъа болгъан яхшылыкъланы къадирин билесен. Олай этдинг, болдунг деп, шону гёзюнг ачып гёрмек. Сенден гёргеним ёкъ деп турмайсан. Шо биринчиси бёлюгю уялмакъны. Экинчи бёлюгю маъа руъятит такъсир. Оьзюнгню, шо сагъа яхшылыкъ этгенлеге къайтарышын этип болмайман. Кемчилигингни де гёрмек. Муна шу эки де зат булан гьали гележек маънасы. Уялмакъны англатды. Гьали бу гьалда бу бизин башыбызгъа гирип битмежек, къалгъанларын охумасакъ. Масала, ата-ананг сагъа гиччиден берли къуллукъ этген. Уллу болгъанда ата-ананга сен яхшы болмакълыгъынгны себеби не затдыр? Шо ата-ананг сагъа гиччилей яхшы болду, тюгюлмю? Шо бары да этген яхшылыгъын гёрдюнг. Бугюн сен ата-анангдан къоркъуп яхшылыкъ этемисен, яда бир зат умут этип яхшылыкъ этемисен? Шо ата-анангдан уялып, шолагъа гьакъын къайтарып болмайман деп этесен бары да яхшылыгъынгны. Муна шо Пайхаммар айтагъан зат, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Уялмасанг, иза лам тастагьи, фаснаъ ма шиъта». Уялмасанг, не сюйсенг эт. Муна, муна уялмакъ деген зат шу маънада. Адамны бетинде намусу яхшы болмакъ. Оьзюгъар яхшылыкъ этген адамны къадрусун билип, шогъар къайтарышын этип болмайман деп. Шо ата-анагъа болмайгъанда йимик, Аллагьу Таала берген яхшылыкъланы барысына да шюкюр этип болмайгъанлыгъыбызны, шо такъсирибизни гёрмек. Бизин Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзюню таманлары ярылгъанча ибадат эте болгъан. Сонг Пайхаммарыбызгъа Аллагьу Таала: «Иннака би аъюнина», сен бизин гёзлерибиздесен дей. Ай, шончакъы да абурлусан, сыйлысан дей Аллагьу Таала. Сонг Пайхаммаргъа Аллагьу Таала гетген ва гележек гюнагьларындан барындан да гечилгенсен, дей. Къара. Сонг Пайхаммаргъа Аллагьу Таала къыямат гюн савлай халкъгъа сагъа шапаатлыкъ берилген, дей. Женнетге биринчи гиреген сенсен, дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа айтгъан заманда: «Я, нетесен мунчагъа да ибадат этип, къаркъарангны къавшалтып, эртен даъват этесен, гече ибадат этесен, ораза тутасан?» Пайхаммар айтды: «Афала акуну абдан шакура? Аллагьгъа шюкюр этеген къул болмайымны дагъы?» — деди. Гёрдюнгмю? Къоркъуп, жагьаннемден къоркъма боламы Пайхаммар? Жагьаннемден къоркъма зат ёкъ. Аллагьу Таала сёзюнде хилап чыкъмай. Болмай сагъа жагьаннем, деди. Женнетни умут этмесе де, Аллагьу Таала женнетни де оьзю борч этди, оьз-оьзюне сёз берди, гийиремен деп. Не затгъа къуллукъ эте дагъы Пайхаммар? Аллагьдан уялып, Аллагь берген ниъматланы къадрусун, шону шюкюрюсюн этип болмаймы? Аллагьгъа шюкюр этеген къул болмаймы дагъы Аллагь берген затлагъа деп? Шолай йимик ата-анасына къуллукъ этеген адам да, къарт болгъан заманда ата-анасын шо авруйгъан кюйде къоюп, къурдашларына гетеген адам, шо не адамдыр? Шо уялмакълыгъы ёкъ адам. Нечик уялмакълыгъы? Шо ата-анасы этген затны оьзюгер унутгъан адам. Амма олар бир затны сорагъан заманда, «Англадыгъызмы?» — дегенде, бары да халкъ писип токътаса, совсем англамагъан буса, «Я, неге англамадынг буса, неге сорамадынг дагъы?» — деп айтгъан заманда, «Уялдым» десе, она шо ялгъандыр. Неге тюгюл эсе, о ерде уялмакъ болмай динде. Соравгъа бакъгъан якъда о осаллыкъ деп айта. Оьзюндеги бир осаллыкъ ону сав этме тарыкъ, тайдырма тарыкъ. Яда буса, яда къурдашлары бар, ашап-ичип айлана, яман юрюй. Шолагъа, я, айт, шолагъа насигьат эт, неге айтмайсан десе, я, уялып къаламан деймиса, она шо да осаллыкъ. Гьар затны оьзюню аты булан айтмакъ. О уялмакъ тюгюл. Амма Аллагьгъа инанмайгъан адам, о уялмай. Мен сагъа борчлуманмы дагъы деп нечик айтады? Бирев бизин адамлар арасында, я, борчлуманмы дагъы сагъа деп къоя. Я, шону шо ерде алып къойгъанмысан, я да шону шо ерде тайдырып къойгъанмысан. Я, тайдырма борчлуманмы дагъы дей. Я, борчлу тюгюлсен, адамлыгъынг къайда дагъы? Ёлда гёрдюнг, лопатка бар, сюрюне де адам. Шону гётерип къойсанг, шо алайса шону Аллагь берген сагъа савлукъ. Юрюп боласан, гётерип тайдырып боласан. Ва имататул аза минат тарикъи садакъа дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Ёлдан яман затны тайдырмакъ да садагъа дей. Шо сен алайса биревге де оьз-оьзюнгню борчлу гёрмейсен. Шо ниъматланы къадирин билмейген болду. Адам оьзю бирев айтмаса да биле, намусу бола, яни, шуну этме борчлуман, сен айтмасанг да мен борчлу тюгюлменми деп билме герек бола. Неге Пайхаммар алайгьиссалату вассалам байлады дагъы? Уялмакъ имандандыр деп. Шу иманы ёкъ адам, имансыз адам, Аллагьгъа инанмайгъан адам, женнет-жагьаннамгъа инанмайгъан адам, биревге яхшылыкъ эт десе, ба, неге этме тарыкъман мен огъар яхшылыкъ? Жазакаллагьу хайран десенг, баракаллагь десенг, в карман не лезет дей. О дуадан о умут этеген заты ёкъ чу. Рабиатул Адавия, бу сыйлы къатын болгъан, вали къатынлардан, айта болгъан: «Аллагьумма инни ма абадтука хавфан мин нари». Аллагьым, мен сагъа къуллукъ этегенде жагьаннам бар, сен мени жагьаннамгъа салып къояжакъ деп къоркъуп ибадат этмеймен дей. «Ва ла тамъан фи жаннатика». Женнетге тамагьлыкъ этип, шу женнетни сююп, женнет саялы да къуллукъ этмеймен экен. «Валакиннани алимту», мен билдим деген тек, «аннака раббун тастагьикъкъул ибада». Сен алай Аллагьсан, ибадат оьзюгъар этмеге тийишли деген. Шо саялы «фаабадтука», мен сагъа къуллукъ этдим. Юхлайсан, айыгъасан, ял болуп, рагьатлыкъ тюгюл. Сув ичесен, бек сувсап болгъанда сув ичип, ял боласан. Ял болгъанда «Алгьамдулиллагь» деп айтасан. О сувну ичгенде ял болгъан леззетни ким берди сагъа? Аллагьу Таала берди чи. Дюньяны бар дохтурлары жыйылып, шу сув ичгенде болагъан леззетни сагъа берип боламы? Болмай, валлагь. Гьарун Рашид олтургъан болгъан оьзюню ювукълары булан. Баягъы Тавус деген оьзюню бир алим адамы, гьар бир затгъа, яхшылыкъгъа ёлдашы да болгъан, биз айтагъанда йимик. Бир керен Гьарун Рашид: «Сув беригиз», – деген. Стакан булан сув алып гелген. Сув ичме айланагъан заманда ёлдашы айтгъан: «Гьей, Гьарун Рашид, – деген, – токъта, – деген. – Токъта, – деген. – Шу ичме сюеген сувунг, – деген, – гьали, – деген, – шуну сагъа бермеймен деп къойса, – деген, – шуну сатаман десе, нече гьакъгъа сатып алар эдинг? – деген. – Шуну савлай малымны берип алар эдим ичмек учун, – деген, – шу сувну», – деген. Сонг айтгъан: «Алайса ич», – деген. Ичген заманда: «Гьали энни айт, – деген, – шу ичген сув, стакан сув къарнынгдан чыкъмай къалса, не этер эдинг?» – деген. «Валлагь, бары да малымны берер эдим», – деген. О заман Тавус айтгъан: «Аллагьдан къоркъ, – деген, – шу сендеги бар пачалыкъ, байлыкъ, – деген, – бир стакан сувгъа тиймей экен», – деген. Бизге Аллагьу Таала нечакъы сув ичип турабыз, бир зат да бермейбиз, не ичегенге, не чыгъарагъангъа. Ону шюкюрюсюн этип боламы? О заман Гьарун Рашид йылама да йылап: «Не арив эсгертдирдинг мени. Нече де тарыкъсыз зат бар экен шу дюньяда», – деп, бу Тавус деген оьзюню ёлдашына кёп баракалла билдирген. Муну бир-бир адамлар, Рабиатул Адавияны, гьали биз, бу тарикъат агьлулар, бу хабарны айтсакъ: «Вагь, сен неге айтасан о затны? Аллагь айта чы Къуранда, герти муъминлер Аллагьгъа къуллукъ этеген, женнетни де умут этип, жагьаннамдан да къоркъуп», – деп айтгъан чы Аллагьу Таала. Сиз айтасыз: «Бакъ, женнет болмаса да, жагьаннем болмаса да, Аллагьгъа къуллукъ этме тийишли», – деп. Тюгюлмю дагъы Аллагьгъа къуллукъ этме тийишли? Бир де женнет, жагьаннем болмаса да, шунчакъы берип турагъан ниъматлар. Шолай айтагъан адам, о гьакъылсыз адам. Аллагьу Таала ону айтгъан заман ону шарт этмеген. Эгер Аллагьу Таала бизге жагьаннем бермей болгъан буса, алайса биз Аллагьгъа къуллукъ этмес эдик. Жагьаннем ёкъ буса, пайхаммар Аллагьгъа айта тура чы: «Мен сагъа Аллагьгъа шюкюр этеген къул болмаймы?» – деп. Пайхаммаргъа Аллагьу Таала женнет, жагьаннем бермеген буса, яда бизге бермеген буса, къуллукъ этмей къойма тийишли эдими? Аллагь берген ниъматлар азмы? Бизин ата-анабыз бизге, хоншубузгъа къойгъан йимик байлыкъ къойгъан хоншубузгъа ата-анасы. Мени ата-анам, масала, бир зат да къоймагъан буса, «Ма сен магъа бир зат да къоймагъансан, мен сагъа къуллукъ этмеймен» десе, тюз боламы? Уялмакъ, намус болма герек чи инсанда. Англашылдымы гьали шуну маънасы? Шондан алып айтыла шу уялмакъны маъналары, къардашлар. Огъар гёре бир дагъы Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Сугьайб деген асгьабагъа айтгъан: «Ниъмал абду Сугьайб», – ёлдашларына айта. «Сугьайб нечик де тюз адам бар», – деген. «Лав лам яхафиллагьа лам яъсигьи». Аллагьдан бир де къоркъмаса да, гюнагь этмес эди. Нечик маънадыр, нечик англап бола бу сёзню? Муна шулай терен маъналы сёзлер бар. Аллагьдан къоркъмаса да, даим Аллагьдан къоркъма тарыкъ, Аллагьдан къоркъма тарыкъ дейбиз чи. Бир де Аллагьдан къоркъмаса, айры затдан къоркъмаса, олар оьзюн жагьаннемге салар деп къоркъмаса да, бир де женнет болмай къалса да, шу Сугьайб, шу асил, таза асил адам Аллагьгъа шюкюр этип, къуллукъ этип туражакъ эди. Бир де жагьаннемге гиремен деп айтмаса да, масала, сплошной, гьали бу шагьаргъа барагъанда, шу сплошнойну салгъан ёлгъа. Чыкъсанг, масала, штраф бола, лишение прав дей, масала. Шонда бир де лишение прав да ёкъ, просто салып къойгъанбыз. Сплошной деп айта сагъа. Ну, чыкъмагъыз дей. Шу лишение прав ёкъ, нече адам шондан чыгъажакъ? Бар халкъ чыгъажакъ, штраф болмай деп. Кёп аз адам бар тюгюл эсе, шу ичинде, къанында намусу, яхи бар адам бар тюгюл эсе. Тюгюлмю? Шону йимик, женнет, жагьаннам болмай къалса да, Пайхаммар алейгьиссалам оьзю де эте тура, ва шолай этегенлени макътай тура. Аллагьгъа къуллукъ этегенни: «Аллагьым, сен Аллагьсан, ибадатгъа тийишлисен. Бир де магъа зувап булан этмей къойса да, бермей. О Аллагьны иши. Аллагь ону бережек, оьзю рази болса, оьзю сюйсе». Амма шу оьзю-оьзюне Аллагь булан бир де сатыв этегенде йимик, шолай юрекде тутмагъа ярамай. Гьали Юсуп пайхаммарны киносуна барыгъыз да бир къарагъансыз. Зулайханы да, экисини де хабарын. Ва гьаммат бигьи. Зулайха Юсуп пайхаммаргъа жагьил улан, арив улан, ювукъ болма сюйдю. Ва гьамма бигьи лавла ан раа бургьана раббигьи, Къуранда Аллагьу Таала айта. Юсуп пайхаммар да баягъы жагьил адам болуп къалма бола эди, ону булан Аллагьны янындан бургьанны гёрмеген буса, дей. Аллагьны янындан не затны гёрдю бургьан? О къатын гиши оьзюню алдатма сюеген заманда. Не затны гёрдю? Шо уялмакъ деп айта. Аллагьны оьзюне берген ниъматларын, оьзюню пайхаммар этген, оьзюню Аллагь сайлагъан, Аллагьгъа мен гюнагь болма, асси болма яраймы деген зат, шо гьал гелди деп айта ичинден. Ондан бир чудо гёрюп, гёз алдына бир зат гёрюнмеди. Шо ичиндеги, жанындагъы, къанындагъы иманы къозгъалды. Шо гьал гелип, шо ерде Юсуп алейгьиссалату вассалам токътады. Олай деп айтмасанг, гьали олай болмаса, ба, озокъда, Юсуп пайхаммар гюнагьдан сакъ болгъан, Аллагь огъар бир аламат гёрсетип къойгъан чы дагъы деп, кёбюсю адамлар, биз гюнагь этебиз, бизге ёкъ чы дагъы олай гьал деп. Болар, иманынгны ондан алдын гери, иманынгны онгарсанг, Аллагь рази болагъан кюйде. Машинни заранее аккумуляторгъа ток алдырмасанг, ток ягъылмай чы. Онда бир-бир адамлар айтма сюе, гьакъылы ёкъ, динден англаву ёкъ, Юсуп пайхаммар ону булан зина этме сюйдю. О да оьзлени билмегенлигинден. Аллагьу Таала рагьму этип къоймагъан буса, кёпюрден тюше къалдыкъ дейсен, масала. Нечик де ташгъа урулуп, ролубуз бу якъгъа бурулуп къалды дейсен. Тюшмединг чи сен. Аллагьны рагьмусу. Шо биз бары да этеген яхшы затларыбыз да, яман затлардан сакъ болмакълыгъыбыз да бизин гючюбюз булан тюгюл, Аллагь бизге рагьму этип, Аллагь сакъламакълыгъы булан деп, шолай юрегибиз таянма тарыкъ Аллагьу Таалагъа. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.